سترہ سو روپے، 1800 روپے، 1900 روپے، 2000 روپے، 2000 روپے جانے، 2000 روپے، 2000 روپے کرو جی۔ اس پا کے بولو، 100، 200، 300، 400، 400، 400، 500، 600، 600، 700، 800، 800 روپے کرو۔ بولو، پانچ، بولو، 500، 600، 700، 700، 700، 700 روپے، 700 روپے، 800 روپے، 800 روپے۔ کیسے دوڑا کے مالا؟ 800 روپے، 800 روپے جانے، 800 روپے، 800 روپے، 800 روپے جانے بھائی، 800 روپے کرو جی۔ 200 روپے، 250 روپے، 300 روپے، 300 روپے، 300 روپے، 300 روپے، 350 روپے، ساڑھے، ارے بیڑا تھا، بیڑا۔ 400 روپے، 400 روپے کرو جی۔ تھوڑا بدل تک نا۔ بولے، بولے نو، بولے نو۔ بولے 200، 300، 400، 500، 600، 700، 800، 800، 900، مال اچھا ہے۔ 900 روپے، 900 روپے، 900 روپے، خالی خالی 900 روپے، 900، بڑا مانگتا ہے کہ نہیں؟ مال اچھا مال ہے وہ۔ یہ کائے کا باریک آتا ہے؟ یہ جعفر۔ یہ موٹو سے کہاں باریک آتا ہے؟ 900 روپے، 900 روپے۔ 1000 روپے، 1000 روپے، 1000 روپے، 1000 روپے جانے دو۔ یہ مال اچھا ہے۔ یہ 1000 روپے کا ہے۔ 500، 600، 700، 700، 800، 800، 900 روپے کرو جعفر۔ دے، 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 جعفر بھری نے کلکتہ۔ 100 روپے، 600 روپے، 600 روپے، 700 روپے، 700 روپے کرو اما۔ اے ایسا ہے اما۔ ہاں؟ بولو، 100 روپے۔ بولو، 100، 200، 200۔ 200 روپے، 200 روپے۔ اڑھائی سو۔ 250۔ یہ لگا، تبسم کو 250۔ 250 روپے، 250 روپے، 300 روپے، 350 روپے، 400 روپے کرو، 350 کرو۔ 900 روپے، 900 روپے، 900 روپے۔ یہ مال دیکھ رے کیسا ہے۔ 900 روپے، 900 روپے۔ مال دیکھ رے، نیچے بنتی ہے۔ 900 روپے، 900 روپے، 900 روپے جانے جا رہا۔ 900 روپے، 900 روپے کرو اما۔ بولو، 100 روپے، 100 روپے، 150 روپے کرو طاہر برشی۔ 300، 300 روپے، 350 روپے، 400 روپے، 450 روپے۔ لاکھ نو روپے کو اندر ہے، دو روپے کرو۔ ہاں، ابھی کچھ بھی؟ یہ ایک 800 روپے، 100 روپے، 700 روپے، 700 روپے کرو بھیا کو۔ بولو، ایک نہ کرو۔ بولو، 100، 200، 300، 300، 350، 350، 350، 350، اے لالا ساڑھے، 350۔ دیکھیے، ایک تو آئٹم شروع سے۔ چلتا نہیں وہ۔ یہ اچھا ہے۔ یہ رے، دے، دے، جانے۔ 350، 350، 350۔ کتے نکلتے جی وہ بار بار؟ بولو، 350، ساڑھے تین سو روپے کرو۔ یہ 100 روپے جانے، یہ 100 روپے۔ پکڑ رے بل، اے لے رے۔ او، کلان کے۔ یہ کارڈ کو آتا۔ بولو، 700 روپے، 700 روپے، 800 روپے، 900 روپے، 1000 روپے، 1100، 1200، 1200 روپے، 1200 روپے، 1200 روپے خالی، 1200، 12، 1200، 1300، 1300، 1300، 1300 روپے کرو۔ تو مال دیکھ، کچھ مانگا۔ 400 روپے، 400 روپے، 400 روپے، سنگل ہے۔ 400 روپے، یہ فرق پڑ رہا۔ 400 روپے، 450 روپے، 450 روپے تبسم۔ بولو، 450۔ 1000 روپے۔ 1500۔ 1600۔ 1700، 1800، 1900، 2000، 2100۔ 2100، 2200، 2200، 2300، 2500 روپے کرو، 2400 کرو۔ 2000 روپے، 2000 روپے کرو جی، 200، 450، 450، 450، 450 ہو گئے۔ 450 روپے کرو، 600 بھی چل گئے۔ اے، اڑے لے لو نا مال۔ 400 روپے، 500 روپے، 500 روپے۔ گھٹ مال ہے وہ۔ کچرا مال ہے، گھٹ مال ہے۔ وہ نکو، مجھے ڈسپلے لگا دے نا، دو، اے، دو، اے، 500 روپے، 500 روپے، 500 روپے، 500 روپے، 500 روپے۔ اے جعفر، 500 روپے، 500 روپے، گڑبڑ ہے۔ 550 روپے، 550 روپے کرو جی۔ بولو، 100 روپے، 150 روپے، 200 روپے، 200 روپے، 200 روپے، خالی خالی 200 روپے، 250 روپے، 250 روپے، 300 روپے، 300 روپے، 300 روپے کرو مدینہ۔ یہ 200 کے دو مدینہ۔ 500، 500 روپے، 500 روپے۔ اے جعفر! خالی، یہ اچھا ہے بھائی، مال اچھا ہے بھائی، مال اچھا ہے۔ ہیلو۔ ہاں، 800 روپے۔ خالی 500 روپے، اے جعفر! اے جعفر! 600 روپے کر رے جعفر۔ بولو، 500، 600، 700، 800، 900، 1000، 1000 روپے، 1000 روپے، 1000 روپے جانے، بند، مال دیکھ رے، اچھا ہے۔ 1000 روپے، 1000 روپے، 1000 روپے کرو یہ۔